so tronn, li asize, li get nou, li kontan nou. Ena kout li plore, mo lir Zeremia, li dir, kan, kouma dir, li'nn avoy so bann profet ek so bann dimoun, bann dimoun la pe ekout li. Bondie dir, sel zafer mo kapav fer, se res dan mo kwin, plore. Li dir, res dan mo kwin, mo fer dey pou sa bann dimoun la. Li dir, mo larm verse. Leternel pe koze la, so larm verse. Mo asize, mo dir, en? Papa, to osi to res dan to kwin, to larm verse? En? Nou papa li koumsa, kan nou pa ekout li, li asize, li plore. Mo pa ti panse, mo'nn lir Zeremi, mo'nn lir Ezaya, li dir, sel kiksoz mo kapav fer, telman zot pe trair mwa par bann idol, zot pe trair mwa, zot pe donn zot bann zanfan kom sakrifis avek bann die ki pa mem bann Die. Bondie apel sa enn traizon, kan dan mo plas, to met bann idol, to pe worship, se enn pli gran traizon de Die. Bondie koz lor ladilter, bann lerwa, bann otorite, bann profet, bann seki fer adilter, bann seki dormi ek bann madam marye, sirtou mo'nn trouv sa dan Labib, Bondie dir koumsa, to pe dormi ek bann madam marye. Die pa kontan ladilter. Die pa kontan. Amen. Se le temple du Saint-Esprit. Mo ti get sa, enn kikenn dir koumsa, kan to pe dormi ek plizier dimoun, to kone ki to pe fer ek le Saint-Esprit? To pe viol le Saint-Esprit. Sa inn sok mwa. Kan nou ena relasion plizier partener, to pe viol le Saint-Esprit ki dan twa. Imazinn twa, se so lakaz, tou dimoun pe rant dan twa, pe met bann lespri. Zot kone sak relasion ki zot gagne ek enn dimoun, zot ena bann transfer bann lespri. Amen. Samem, lafwa dernie, mo'nn get sa lor TikTok, enn madam dan lot pei, bann Kenyan ou Zimbabwe. Enn tifi lekol sa, li pena kas pou al lekol. Enn dimoun ki, mo krwar li dan kilt, dan bann sorsie ki fer bann sorselri pou gagn kas. Li dir tifi la, vini, nou gagn relasion, e la mo donn twa kas pou twa al to lekol. Mo'nn trouv sa, mo'nn dir, ayo, mo pa kone, me mo dir zot ki'nn arive, ki arive kan zot gagn bann zafer sexiel ar tou kalite dimoun. Nou pe dir sa, zot kone. Kouma misie la inn larg so semen dan tifi la, plin moutouk pe sorti dan tifi la, so private part. Inn met sa antie, antie TikTok pe get sa, moutouk pe sorti kot so private part. E li dir enn misie ki'nn pratik lasorselri inn fer sa ar li, dan li pe donn so lekor pou gagn kas. Alor, nou pa donn nou lekor ar tou kalite dimoun, se le temple du Saint-Esprit, se sa ki apel ladilter. Se vre ki ena dimoun kapav, zot zoli, zot et atire. Amen. Me non, nou pa fer sa. Nou pa, kan zot pa pe fer li, me nou koz pou bann dimoun ki pou ekout nou. Ladilter. Amen. Transfer dezespri. Sa tifi la, moutouk pe sorti avek li. Zot kone ki ete ar sa dimal li pe gagne la. Disan pe sorti koumsa. Mo dir, papa, extra sa, to lekor se enn laport, enn laport spiritiel. Fode to marye, lerla to gagn enn akt sexiel. Amen. Nou pa fer kiksoz ki pa bizin san le maryaz. Nou Bondie kontan nou, nou Bondie anvi servi nou, me nou bizin gard nou prop. Gard sa lekor la prop pou ki Bondie kapav servi zot. Tan ki zot pe respire, e nou priye ki nou pa kone kisannla, kan nou kapav ale, se Die ki desid sa, vre manti. Amen. Amen. Me si nou pe reste ziska lanlevman, nou bizin pran nou kont, kontign pres laparol. Komie zour zot ena lor sa later la, servi li bien pou Bondie. Amen. Amen. Se dan to zenes, dan to zenes ki to bizin servi Bondie, pou ki kan to vie, to kapav viv bien. Me ki, si dan to zenes to pe fer tou kalite magouy, to pe kokin, to pe touye, to pe bwar, to pe fime, to pe fer tou kalite kiksoz, kan to vinn vie, li detrir letanp. Amen. E li pran letan pou retabli. Alor zordi, pran enn, kouma dir sa, pran enn commitment atraver Bondie. omwin 1 erdtan par zour zot priye. Met 1 erdtan. Mwa, mo dir zot, 1 erdtan tigit sa, me selman pou enn komansman. Bann seki pa pe fer li, mem 5 minit li bon pou Bondie. Dimoman kan zot priye tou zot leker, mem si li 5 minit, korek. Amen. Me si zot pe kapav priye pli boukou ankor, priye pou bann zam an se moman. Samem ki Bondie bizin. Priye pou Izrael, pou ena enn gran lager biento. Priye pou sa bann dimoun la. Parski Bondie dir mo pou donn zot lape kan zot priye pou mo bann, pou Izrael, kan zot priye pou lepei, bann pep, sa pep ki linn swazir la. Bondie pou donn zot enn benediksion, pou donn zot lape. Alor, nou priye pou zot, nou priye pou Lil Moris, nou priye pou nou fami, nou priye pou nou zanfan. Amen. Nou priye ki Bondie pa pou les nou viv dan lapovrete. Parski bann la pou dir, "Eh, so Bondie, sa so Bondie, me selman li pe viv dan povrete." Non, nou pa fer pou viv dan lapovrete. Amen. Lapersekision, ena fwa nou pa pou kapav anpes li. Parski si nou ena lalimier, bann demon pou deranze par nou. Kouma frer James enn fwa ti dir zot, eski inn ariv zot, zot inn asize dan enn bis, dimoun la leve, zis akoz to'nn asize. Mwa, enn ta fwa inn ariv mwa sa. Se parski sa lalimier la, li deranz sa bann demon la. Amen. Alor, seki mo pou dir zot, pran enn commitment, lir zot Labib, pronons li dan zot lavi. Amen. Nou Bondie, li enn bon Bondie. Nou pena boukou letan. Nou pena boukou letan. Amen. Mo mama dir mwa, mo problem, se mwa, mo krwar dan Zezi mwa, me to tro fatig mwa. Me pa fer nanye, nou bizin fatig dimoun. Nou lavwa bizin et antann, pou ki kan enn zour kan nou pa la, nou rapel, en, Apot James ti dir sa, en, sa ser la ti dir sa, sa frer la ti dir sa, be zot nepli la. Nou ale, nou ale. Zot kone ki pou arive la? Kan nou pou ale, nou priye ki nou ale, en. Kan nou ale, sa bann dimoun ki pa'nn krwar la, zot pou degaze, zot pou rod vinn konn Lesegner. Parski zot inn trouve seki nou'nn prononse inn arive. Amen. Prepar zot, kan nou pa pou la, nou pou trouve depi dan lesiel ki pe arive. Sa bann dimoun ki'nn dir ki sa Bondie la pa exzis, zot laplipar, boukou, pou degaze pou rod konn sa Segner la. Amen. Alor, nou Bondie, li enn gran Bondie. Nou Bondie kontan nou. Nou Bondie bizin nou pou fer so travay. Atraver nou, li pou pres so parol. Me nou pa dir fos kiksoz lor Bondie, en. Nou demann Bondie, nou lir Labib, nou pres laparol. E kan li donn nou enn bann parol, lerla nou dir sa so bann dimoun. Alor, met Leternel premie dan zot lavi. Amen. Met Leternel premie dan zot lavi. Aprann antann de Dieu. Nou bizin tann Bondie pou nou kapav koze. E kouma nou pou tann sa? Si zot pran bann moman, zot res trankil dan lapriyer, zot konsantre, zot konsantre, parski dimoman zot dekonsantre la, sa dife la ale. Fer kouma mo ti pe get enn predikasion, li dir koumsa enn kikenn ti pe priye pou so zanfan. Li pe konsantre, li pe priye, priye de tou so leker, Bondie, mo le enn zanfan, Bondie, donn mwa sa zanfan la. Bondie, li ordonn so bann anz dan sa bann moman la pou amenn sa zanfan la. Zis letan li pe amenn so zanfan la, so telefonn sone. Letan so telefonn sone, li koumans koze, li kit lapriyer, li ale. Zis letan anz pe donn li sa zanfan la, li rat so benediksion. Alor, kan zot pe priye, 1 er-d-tan, pa deranz zot. Dakor? Tir zot internet. Mwa, mo met internet akoz mo ekout lwanz, ladorasion, me mo koup telefonn kan dimoun telefonn mwa. Dan sa bann moman la, si to pe priye pou to larzan, priye, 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 lanz la pou vinn donn twa li, to pou santi li. Kan to pe priye pou to minister, priye, priye, priye. Pa tir to konsantrasion dan sa Bondie la. Li bizin to konsantrasion, li bizin to leker, li bizin twa konekte avek li an espri. Lerla to pou kapav gagn seki pou twa. Amen. Se koumsa ki nou priye. Se pa nou koz zis ek labous. Parski Bondie, li konn dan to konsians, li konn dan to leker. Kan to pe koze, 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 me to leker pe ekout, pe pans enn